بلوچیں براتاں و بلوچستانی ئیں براتاں، بیاد شاد کہ پیش پیش ءَ من کمیں ہمے غلط فہمی ءِ نواں کہ داستے ہمشی ءَ دیر کنگ ءَ باڑا کہ علی محمد نوتیزئی آزاد امیدوار ایں۔ آزاد امیدوار نہ ایں۔ اے مئے کل ءِ امیدوار ایں۔ مئے درست مخلوق ءِ امیدوار ایں۔ دومی اے گوشتی ءَ شدا کہ ما ادا مہمان ءِ صورت ءَ آتکگاں۔ ما ہرگز مہمان صورت ءَ نیاتکگاں۔ اے مئے جند ءِ زمین ایں، مئے جند ءِ لوگ ایں۔ ما وتی براتانی لوگ ءَ آتکگاں۔ مہمان ہما انت کہ ہما کہ اسلام آباد ءَ آتکگ انت، ادا آتکگ انت یا دالبندین ءَ مرشی شدگ انت، ہما مہمان انت۔ مئے تو سرزمین ایں، مئے پت پیرکی ہند ایں۔ مار قریب 1.5 سال پیشا شا بلوچ عوام ءَ وتی آزادیں ووٹاں گوں منتخب کھدو، وتی نمائندہ کھدو اسمبلی آں دیم داتہ تاکہ شمئے کارے، شمئے مقصدے، شمئے مفادے ہماہی ءَ پیلو کنوں اور شمئے مفاد ءَ دیما بروں۔ نی اے 1.5 سال ءَ چی وقت گیشتر گوستہ کہ ہرچی کہ مئے وسا بیتہ، ہرچی کہ مئے دستا بیتہ، ہماہی ءَ شا وت سہی ئے کمیں یا گیشتر۔ ما اے دعویٰ نہ کنوں کہ ما عرش لیٹے تو شئے کٹا ایر کھدگ انت۔ ہرچی کہ کمیں بازیں کھدیں، ہماہی ءَ شا وت شاہدے، شا وت گواہے۔ بہرحال، ہمے کھدیں کہ شئے مفادار نقصان دیگا نیشتیں۔ شئے مفادار ہمینگا کہ اشی پیشا بازینا مستقلیں نقصان دہ کوشش کھدا یا ہماہی ءَ مزائیں ٹپ جتگ انتش، مزائیں دھک جتگ انتش، مزائیں ضرب جتگ انتش۔ اشی ءَ ہرچی مئے وسا بیتہ، ہما ما پاریستہ۔ اور ہما کہ کمیں بازیں دستا بیتہ شئے خاطرا، شئے بہتری ءَ پہ ہما کھدیں۔ ہمائی وجہ شا وت زانے کہ ہمائی ہمیں مشکلات چیس انت کہ مرکزی حکومت ءَ گوں مئے کشمکش ءَ، مئے دژمنی ءَ، مئے جنگ ءَ، ہمائی وجہ ءَ مار فنڈ نہ دات انت۔ تی ہر گام سرا مئے اگاں رکاوٹ پیدا کت انت۔ آئی باوجود اے وقت ءَ داں ہرچی ما کھدا شئے مفادار ایرگیں نقصان نہ سیں کہ آئندہ نسل گوشگ سر فلانا آتکو مئے مفادار یک مستقلیں نقصانے داتہ۔ اگر پیپلز ورکرز نوازش پروگرام ءِ راہ ءَ ما رکاوٹ پیدا کھدا، ما بیگا نیشتہ دے شئے بہتری واسطہ۔ نہ کہ پیپل ورک نوازش پروگرام ءَ شمار چی فائدہ بیت یا شمار چی بہتری بیت۔ ہما خاص پیپل پارٹی ءِ کہ جندے نور نظر ہماہانی بہتری، ہماہانی نوازش واسطہ۔ بے نظیر ءَ مئے جندار گوشتہ کہ مئے مردماں قید بند گوازینتگ انت، کوڑا وارتگ انت، کینانی سرا یکے یکے پاہو ءَ چڑھتہ۔ آخر ما ہماہار چی دوں تاکہ ہمانی دلجوئی بی۔ ما گشتا ہمانی دلجوئی بیت تو وتی پارٹی فنڈز ءَ پیسہ دئیت، تی ہندے دراج چندہ کنے بیار دئیت، اے عوام ءِ فنڈ کہ استیں، پبلک ءِ فنڈ کہ پبلک ءِ ٹیکسانی ذریعہ اش ہما کہ مچ بیثی انت، ہماہی ءَ ترا ہچ حق حاصل نہ ایں کہ شا ادا ہمے طریقہ گوں، غلطیں طریقہ گوں اشی ءَ ضائع کنے۔ اشی ما ہرگز بیگ نیلوں۔ اور من شار فخر ءَ گوشاں کہ اے وقت ءَ داں بلوچستان یک صوبہ ایں کہ پیپلز ورکرز نوازش پروگرام ادا یک گامے ءَ داں دیما شد نویسا، یک قدمے ءَ دیما شد نویسا۔ اے ملک مئے پداں، مئے پیرکاں، مئے پیرکانی پیرکاں اے ملک آباد کتا، صدی گوستگ انت۔ اے ملک ءَ وتی ہون ءَ گوں آف داتش۔ زمین، مئے پد پیرکانی ہون اے زمین ءَ مکتہ، ہماہی ءَ کہ میشینتش، ہماہی ءَ کہ اے زمین آباد کتش۔ آہی رندا بازیں آتکگ انت، ترک آتکگ انت، تاتاری آتکگ انت، ایرانی آتکگ انت، افغانی آتکگ انت، گوستو شتگ انت دیما ہندوستان ءَ، ایدا قدم جمائینت کت نہ گوستش۔ راہ بنداز انت، راہ گوستی ءَ شتگ انت۔ اے زمین کئی صدیاں پیشا بلوچانی ءَ، مرشی دے بلوچ ئیگ ایں۔ شما کہ ادا کل اوشتاسی ئے، شما وہ ایشی ءِ گواہ ئے کہ اے زمین شئیگ ایں۔ اور آئندہ دے انشاءاللہ اشی ءَ ہچ حرج نہ ئے، نہ اشی ءَ ہچ نقصان بی، بشرطے کہ شاہ اشی نگہبانی ءَ کنے، اشی چیٹھا کنے، اشی خدمتا کنے۔ ہما شے دست ایں۔ آخری ادا انگریز آختہ ملک گپتئی، درائیں ہندوستان گپتئی، بازیں تی ملک گپتئی، وتی حکومت جوڑینتئی، تی مئے بلوچیت اندرا آئی ءَ خاصیں مداخلت نہ گوستہ۔ مئے رسم رواج، مئے کہنیں کہ ما دستور سنت، ہما ہمانگا قائم سنت۔ انگریز روگا رندا ملک آزاد بیثہ، بلوچستان ءَ یک گونڈیں ریفرنڈمے بیثہ۔ عوام ءَ جست نہ گوستش، بلکہ عوام ءِ نمائندہ کہ ہما وخت ءَ شاہی جرگہ است انت اور کوئٹہ میونسپلٹی ءَ ہماں پول بیثہ کہ شاہ ہندوستان ءَ اوار بے یا پاکستان ءَ اوار بے، ہمے دوئیں راہ۔ تو کل ءَ ہمے اکثریت ءَ فیصلہ کتہ کہ ما پاکستان ءَ اوار بوں۔ ہمے رندا پاکستان بیثہ، کل پاکستان اندرا اوں۔ ہما کہ مئے بزرگاں اے ملک ءِ وقار قائم داشتہ، ہمائی رندا پاکستان بیگ رندا دے مرشی روشا دے ما فخر ءَ گوشت کنوں کہ ما ہما وتی ملک ءِ، وتی قوم ءِ وقار اے وقت ءَ دا قائم داشتہ، الحمدللہ۔ اور اشی ناموس ءَ را ہچ ضربے جنگا نیشتیں۔ اے وقت ءَ وقار اور ناموس کہ است مئے قائم اے، اے زمین ءِ، اے قوم ءِ۔ اور ہمے کار ءَ پہ مئے پیرکاں نہ کہ وتی مال، وتی دولت ہمشی تحفظ ءَ پہ خرچ کتا، ضائع کتا، بلکہ وتی جان دے داتگنتش۔ انگریز وقتا، انگریز روگا رندا دے شاہ وہ گواہ ئے کہ مردماں وتی جان و مال قربان کتا اے ملک ءِ ناموس خاطرا۔ مئے پد و پیرکاں ہما کہ مئے دستور ساں، مئے رسم ساں، مئے رواج سنت، ہما مئے طرز زندگی ءَ کہ ہماہاں ہمے قائم کتگ انت، مرشی دے ما ہما دستور سرا، ہما مئے کہ رواج انت، ہماہانی چکا ما جزوں ہم، مئے یک دومی ءَ گوں، یک لوگ اندرا، یک قبیلہ اندرا، دومی قبیلہ گوں، مئے ہما مئے دستور انت، ہماہانی چکا ما مرشی ءَ دا قائم ہوں۔ اور ما امید داروں کہ آئندہ دے مئے ورنائیں نسل، آئندہ آگے نسل کہ استاں، ہما ایکا اور من جملہ اواری ءَ کہ اے مئے ملک ءِ اور وتی قوم ءِ ناموس ءَ را قائم دارنت، ایشی ءَ را ہچ ضربے جنگ نیلنت۔ شاہ زانے کہ ہر وقت اور مرشی روشا داں شے قوم ءِ، شے ملک ءِ، شے اے زمین ءِ خلاف سازش در سازش بیانا آتکگ انت۔ یکے آتکا وتی سازش کتا شتا، دومی آتکا سازش کتا، اور مرشی روش ہمیکر سازش کہ مرشی روشا شے قوم ءِ خلاف اور شے اے زمین ءِ خلاف کہ بیگ ایں، ایشی ءَ پیشا اکر مزائیں سازش نویسگ انت۔ ممکن ہے شا ایشی باروا زانے، بازیں مخلوق، بازیں براس ہمینگا دے ہستن کہ من نزانن۔ ہمارا ما ایشی باروا سمجھینگ لوٹوں کہ مرشی کلاں زیادہ شے اور شے سرزمین ء خلاف سازش بیگ ء۔ اور کوشش ہمیش ایں کہ یک قومی سطح ء مئے تشخص کہ است ختم بی، بلوچ قوم ء تشخص ختم بی، بلوچستان ء عوام ء تشخص ختم بی، اور اے زمین بلوچستان گوشتی ء مرو۔ کوشش ادا بیثنت یک یونٹ، ون یونٹ ء شکل ء کہ ون یونٹ ء بیاروں تو بلوچستان ء تشخص ختم بی۔ ون یونٹ ء خلاف کل بلوچ قوم ء جدوجہد کثہ، قربانی داتگ انت، اور اے شے قربانی نتیجہ گو ون یونٹ ختم بیثہ اور صوبائی حقوق شے قائم بیثہ انت اور شے صوبہ قائم بیثہ دوبارہ۔ اے شے قربانیانی وجہ، جدوجہد وجہ بیثہ کہ ون یونٹ خاتمہ اور شے صوبہ شار ملثہ۔ ہما روشا رندا نوخیں سازش بیگا کہ بلوچستان، اے نام ء دے ختم کنوں، بلوچستان صوبہ ختم کنوں۔ تا صحیح ہے کہ باز وقت اش اے کوشش بیگا اور نی ہمیں کوشش باز تیز بیگا۔ گاہے تقریر بینت، مطالبہ بینت، اخبارانی اندر کاینت کہ بلوچستان کو ختم کیا جائے، بلوچستان کے نام کو ختم کیا جائے، بلوچستان کو کاٹ کر تین صوبے میں تقسیم کیا جائے، اس کو دو صوبوں میں تقسیم کیا جائے، زیادہ صوبوں میں تقسیم کیا جائے۔ اور عجیب ہے کہ موجودہ گورنمنٹ ء وزیر اعظم صاحب ء سیاسی مشیر کہ مرشی بلوچستان ء دورہ کنگ ء انت، ہما مطالبہ کن انت، کوئٹہ ء نند ء مطالبہ کن انت۔ رزق ء بلوچستان ء سرزمین اش ورنت، آف ء مئیگ ء ورنت، نگن ء اے ہندگ ء ورنت اور اے ملک ء اور قوم ء خلاف سازش کنگ ء کہ بلوچستان ء نام و نشان ء ختم کنوں۔ آہانی کوشش ایں اور آہانی گوشتی ایں کہ سوئی گیس بلوچستان ء نئے، اے مرکز ئیگ ایں، ہر رنگا مئے مرضی بی ایشی ء کنوں۔ آہی مقابلہ مئے مطالبہ ایں کہ سوئی گیس ء آمدنی کہ 4.5 ارب اش گیشتر ایں، 4.5 ارب روپیہ اش گیشتر ایں کہ ہماہیار مرکز برگ ء، ہما مئیگ ایں، مار واپس داثی ء برو، ہماہیار مرکز انکاری ایں۔ تی مئے معدنی دولت اور خاص کر اے ضلعات پر ایں معدنی دولت اش۔ آہی دے مرکزی حکومت کوشش ایں کہ کوئی طریقہ بی کہ ایشی ء دے وثی قبضہ کنوں، وثی ذریعہ ایشی استعمال کنوں اور ایشی آمدنی وث بروں۔ دریائے سندھ ء آف ء تقسیم ء سرا دے مرشی روشا دا فیصلہ نئے، ہما کہ مئے آئینی اور قانونی حصہ ایں آف ء، ہما مار مرشی نہ ملگ ء، ہماہی ء تی صوبہ برگ انت۔ سیندک اے نئے کہ دو سئے سال ء شروع بیثہ۔ سن 73 ء من گورنر اثاں، آہی ء پیش ء سیندک ء مسئلہ جزگ ء۔ ما کہ آتکوں کینیڈا ء یک کمپنی ء، ہماہیار ٹھیکہ داثیں بیائے شا ایشی ء جائزہ ء گرے، مار حال ء دئیت کہ ایشی ء کامیابی بی نوی۔ تو آہاں وتی رپورٹ داثہ سن 73 ء کہ اے باز بہترین ء یک پروجیکٹ ء اور باز کامیاب بی، بشرطے ایشی سرا جلدی عمل ء کرے۔ ہما روشا دا مرشی آئی چکا عمل نہ بی۔ ما سیندک پروجیکٹ ء ہیڈ کوارٹر کہ پیش ء کراچی ء، سیندک ایدا چاغی ء اور ہیڈ کوارٹر ایشی ء کراچی ء۔ مئے حکومت کہ آتکا، ما گوشتہ فوری یک ہفتہ اندر ایشی ء ہیڈ کوارٹر ہمودا شفٹ کنے، کوئٹہ بیارے۔ ششمی روشا آہی ہیڈ کوارٹر آتک کوئٹہ، مگر آہی رندا مزائیں سازش شروع بیثہ کہ جی سیندک ء نی ڈولے نہ ڈولے ء ختم کنوں۔ مئے طرف اش، مئے حکومت طرف اش ما زور داثہ ہر سطح، تو آخر وزیر اعظم صاحب گوشت جوان ایں، مار قبول ایں، مگر دستخط کنگا کہ شتگاں چائنا، ہمودا آخری لمحہ ہما مرکزی سیکرٹری پٹرولیم ہماہیار دیم نہ داتش۔ بابا پچے؟ گوشتی، نہ صاحب، یہ پروجیکٹ کارآمد نہیں ہے، کامیاب نہیں ہو سکتا ہے، اس واسطے ہم فی الحال ایسی دلجوئی کے لیے کر رہے ہیں، اس امید میں کہ آپ کا حکومت ختم ہوگا، پھر ختم کر دیں گے اس کو۔ تو اے حال ایں سیندک ء اور ایدا مرکز ء ہما کہ ایجنٹ کاینت، شمارا سبز باغ پیش دار کہ صاحب، سیندک چک، ما شمارا ادا سٹیل ملے دے جوڑ کنوں دیوں۔ نی سٹیل مل ء قصو کناں گو شما۔ بھٹو صاحب دورا، اگد سن 73 ء، ما گورنر اثوں، ہما وقتا دے پروگرام کہ ادا چاغی ء خام ء لوہا گو یک سٹیل ملے، منی سٹیل ملے جوڑ بی۔ کجا جوڑ بی؟ نوشکیا بی، دالبندینا بی، فلانا جاگہ بی، کوئٹہ بی۔ بھٹو صاحب آخر آتک کہ صاحب کشمورا بی۔ ما گوشت صاحب، کشمور سندھ ایں، بلوچستان نئیں۔ گوشتی بلوچستان سے چند میل دور ہے، بگٹی علاقے سے چند میل دور ہے۔ ما گوشت جناب، آپ ہم کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر 12 میل دور سندھ کا ایک مقام ہو تو آپ سمجھیں کہ وہ بلوچستان ہے۔ بلوچستان تو نہیں ہے، وہ تو سندھ ہے۔ یہ ہم کبھی ہونے نہیں دیں گے۔ ہما وقت مسئلہ ٹھپ بیثو ختم بیثہ۔ نی کہ گوشنت کہ صاحب، منی سٹیل مل لگا دیں گے۔ منی سٹیل مل ایسا نہیں ہے کہ ایک دن میں لگ سکتا ہے یا دو دن میں لگ سکتا ہے۔ الیکشن گزر جائیں گے دوسرے، اس کے بعد نہ آپ منی سٹیل مل کا بات سنیں گے، نہ اس کا ذکر ہوگا۔ ایش صرف شمارا دھوکہ دیگا پہ، شمارا مس گائیڈ کنگا پہ، کہ بابا ما شمارا کارے کنوں۔ ہما پروجیکٹ کہ تیار ایں، کامیاب ایں، سیندک، ہماہی چکا عمل نہ کننت، منی سٹیل مل تو نوخیں ٹوکے، نوخیں شے، ہماہیا نوخیں جائزہ گرجی، نوخیں گندجی۔ واپڈا، مئے حکومت ء گوں واپڈا ء چیئرمین آتکگ ات، اے سال ء شروع ء سمجھوتہ کتو، نوشتہ کتو داثی کہ بلوچستان ء ما 300 شہراں بجلی دوں، اے جولائی ء داں، مگر اے وقت ء داں 100 شہراں اش کمیں جاگہ ء بجلی داتش۔ اور ما شف روش ہمانی رندا کپتگوں، ما گوشتو شا ایدا کمیں کدو شارا بندو گرفتار کنوں، اودا شا سست کدو شارا بندو گرفتار کنوں۔ ہمیں ترس اش دے چڑویں 100 یعنی ہلکاں یا شہراں بجلی دات کدش، 300 پیلو کد نہ ہوتش۔ ما پیش ء گوشت شا دروگ گوشگائے کہ شا 300 پیلو کنے۔ اور مئے ہما کہ فنڈ اے 300 شہر یا ہلکانی خاطرا کہ منظور سا ہما فنڈ سو اسلام آباد ء یا تی ہندے استعمال کت انت۔ آ گوشت جناب، آپ ہم کو کرنے نہیں دے رہے ہیں کہ ہم بجلی لگائیں۔ ما گوشت کہاں لگانا چاہتے ہیں؟ جناب، صادق عمرانی صاحب کا گاؤں ہے، اس کے بھتیجے کا گاؤں ہے، اس کے چاچے کا گاؤں ہے۔ ما گوشت ایسے تو نہیں ہوگا۔ ما گوشت اے شئے مرضی ء تو نوی کہ صادق عمرانی ء گاؤں بی یا امان اللہ گچکی ء ناخوزاتک ء ایشا ہلک بی ہمودا بی اور باقی عالم کل تہارا نندی، چڑو ہماہیاں روشنی بی، نہ۔ اے صوبائی حکومت شارا فہرست دا، بے شک ہماہانی دے ہلکاں جنے بجلیا، ایرنگا نوی، ہما پیسہ دیا ما برتو تی گرا برتو انت۔ میرانی ڈیم ء شما اشکدا، باز مزائیں پروجیکٹ مکران ء۔ روسی ٹیم آتکا، مئے حکومت ء معاہدہ سرا دستخط کدا۔ اسلام آباد ء کپتی ایں، ٹھپ بیثیا۔ محترمہ صاحبہ کہ ہستیں، آئی ء قبول نہ کنگیں۔ آئی کوشش ایں، ہمیں منتظر ایں کہ حکومت بروت گڈا میرانی ڈیم دے ختم۔ اور آ گوشنت کہ اے قابل عمل نئیں۔ میرانی ڈیم قابل عمل نئیں، سیندک قابل عمل نئیں، ما گوشتو گڈا قابل عمل ایں۔ بلوچستان ء تہ ہچ قابل عمل نئیں، شما چوڑے رہت اسلام آباد ء یا تی ہندا قابل عمل بی۔ بلوچستان ء ہچ قابل عمل نئیں، شما چوڑے رہت اسلام آباد ء یا تی ہندا قابل عمل بی۔ ہڈی کہ مئے پروجیکٹ انت کہ کل ٹھپ کیا ہچ بند کریں۔ پروگرام، ما گوشت People Work Program، اے ویلا انشاءاللہ نوی۔ آہانی کوشش ایں مارا ہمیں نمونا گوں مجبور کننت، تنگ کننت، یعنی لنگ کننت، گوژنہ کننت، تاکہ ما بروان دیما جھکوں۔ ما گوشت اے بلوچ قوم نے اولا کسی آگا زونڈ کھوڑثو جھکثا نے مرشی جھکی۔ بلوچستان ء کردے ہمنگا کہ وزیر اعظم صاحب ء اسپیشل اسسٹنٹ کہ ہما گوشیں کہ بلوچستان ء تقسیم کنے، ہما عجیب ایں کہ آہی مطالبہ ایں، دعویٰ ایں کہ بلوچستان ء تقسیم کنے، دو ہندا، سے ہندا کنے اور بلوچستان نام ء دے ختم کنے۔ مرشی ہما مرد آتکو اژ شما ووٹا لوٹگیں۔ ہما کہ شئے تشخص ء خلاف ایں، لوٹیں ختم بی، آتکو مرشی چاگی ء چرگ انت اور اژ شما ووٹ ء لوٹگیں۔ ووٹ ء کیا لوٹگیں؟ وثی یک ایجنٹ ء خاطر ء، تاکہ وثی ایجنٹ ذریعہ اش ہما کہ اشانی پروگرام ایں، ہماہیا پائے تکمیل ء داں پجینت، یعنی بلوچ قوم ء نقصان ء دا، بلوچستان ء نام ختم بی اور بلوچستان ء سرزمین ء ٹکر ٹکر کنوں۔ من شمارا چڑو ہمے گوش گزار کنگا لوٹگاں کہ ممکن ایں شما سہی نیت کہ شئے مقدسیں سرزمین ء خلاف باز گندیں، غلیظیں سازش بیگا انت، ہماہیا شا ہوشیار بیئے، ہماہیا شا مقابلہ کنگا تیار بیئے، تاکہ بلوچ زمین آر، بلوچ قوم آر تقسیم کثیا مرو، یک وحدت بلوچستان اور یکسر بیئے۔ اے دے دعویٰ کننت، نعرہ ماناگا انت کہ بولان سے چترال تک، چترال ء گوں مئے واسطہ نیستیں، بولان مئیگ ایں۔ مئے پت پیرک بولانا داخل بیثگنت، دیما کچیا شدگنت، نصیر آبادا، مری بگٹیا، ڈیرہ غازی خانا، او دیما ہندوستانا داں شدگنت۔ تو بولانا ہمانی ہون ہمودا بحثا، بازینانی قبر ہمودا بولان اندرانت۔ اور ما کہ کسے سوچی یا کسے نعرہ ء جنت کہ بولان سے چترال، ایت مئے غیرت ء، مئے ننگ ء، مئے ناموس چکا یک چیلنج ء۔ مئے بلوچی غیرت ار چابک جنگ ء کہ کسے گوشی کہ اشی چکا مئے صاحبی یا بلوچ نے دومی کسے گئے۔ اور اے غلیظیں پروگرام، اشانی ارادہ، اشی اندر صرف پیپلز پارٹی یا پیپل پارٹی حکومت اوار نہ، اشی اندر تیدے اوار است انت۔ اشی اندر پختونخواہ ہیں اور نی جمعیت العلماء اسلام دے ہمشی اندر شامل بیثی ہیں۔ جمعیت العلماء اسلام اعلان کھدا کہ ما بلوچستان گورنمنٹ آش جدا بیگ ء وجہ چے کہ اے بلوچستان مخلوق ء صحیح نمائندگی نہ کنگ ء اور پختون آر نقصان بیگ ء، لہذا ما پختون مفاد ء تحفظ ء خاطر ء اے حکومت ء جدا بیگاں۔ آہانی دعوی ء، JUI ء ہر وقت داغا کہ ہم نسل، قوم، رنگ، روپ اس سے بالاتر ہیں، اس سے پاک ہیں۔ ہم صرف مسلمان، مسلمان، کوئی پٹھان نہیں، کوئی بلوچ نہیں، کوئی سندھی نہیں، کوئی اور چیز نہیں۔ ہر وقت دعویٰ شما زانت ہمشی ء، شا گواہ ات۔ نی ہمے دعویٰ رندا کہ حکومت جدا بی اور ہمے گوشی کہ من چڑیں پختون حقوق کے تحفظ خاطرہ جدا بیگاں۔ اشی مطلب چے کہ اے حکومت اینٹی پختونی یا پختون دژمن ہے۔ نی پختون چے جمعیت العلماء اسلام دے وتی اصلیت ء واپس آتکا۔ یعنی ہمے بلوچ دژمنی ء نہ کہ صرف پیپل پارٹی است ہیں، نہ کہ صرف پختونخوا است ہیں، بلکہ جمعیت العلماء اسلام دے ہمشی آوار بیتی ہیں۔ اور جمعیت ء ہمے دے دعویٰ کھدا لورلائی ءَ دومی ہنداں کہ پختون کل پادا ایت اور بلوچانی مقابلہ یک ہند بیئے، یک بازو بیئے اوشتے۔ اتفاق ءَ کنے متفق بی اوشتے بلوچ ءِ خلاف۔ مئے ہر وقت ایدا نعرہ اور دعویٰ کہ بلوچستان ءَ ہر کسے کہ آباد ایں، ہر کسے نشتہ، بلوچے بی، براہوئی تران کنوخے بی، پٹھان بی، پنجابی بی، سندھی بی، ایرانی بی، او تی ملک افریقہ جات کیا بی، ہر کسے آتکو بلوچستان ءَ وتی وطن جوڑ کتہ، ما وشا آہی ءِ براوریں حق ایں۔ ایدا کس یک ءِ جدائی نہ ایں۔ کل، ہر کسے کہ آباد ایں، کل ءِ براوریں حق ایں ہم ایدا بلوچستان ءَ۔ اور اے دے مشار گوش گزار کناں، اے زمین مار کسا تحفہ طورا نہ تھا کہ مرشی آتکو صاحب ما ترا تحفہ دے گا، اے زمین ہے، اشی بشکیر زی۔ اے زمین ما وتی ہون رشتو گپتا۔ مئے پھد پیر کم، پرم پیر کم مئے گا، وتی قربانی داتگاں، ساہانی قربانی داتگاں، لجے قربانی داتگاں، وتی ہونا گپتا اشی زمین۔ اور مرشی آداں اشی تحفظہ کدی آتکاں۔ من شارا بلوچیں براتاں، یک کمزوریں مردمے آں، پیریں مردمے آں، پیرے آ شا سہی یک مردم، یک پادے گوریں، یک پادے درائے، قبرا نزدیک ایں۔ تو اے مئے کمزوریں دست، اے مئے پیرے باوجود من شارے وچنا دیگاں، اے وعدہ کنگا، ایشے کل ءِ اگا کہ ہر وقت ادا مار ساہ مانے، ہر وقت ما زندگوں، اے زمین ہر تقسیم بیگ نیلوں۔ اے زمین ءِ نام تبدیل بیگ نیلوں۔ اشی تخصص ار قائم داروں، اشی آئیڈینٹیٹی ہر قائم داروں۔ اور ہر قوتے بیائے ہمائی مقابلہ کنوں، وتی ساہ دوں، مگر اشی ءِ زمین ءِ مکمل پروٹیکشن اور تحفظ کنوں تاکہ اشی چکا کسی ہچ آنچ بیائے۔ اور ہر سازشے کہ مئے سرزمین ءِ قوم ءِ خلاف ایں، آئی ہر ناکام کنوں۔ اور اے جوڑیں مئی یک کمزور دستاں نوی، ایشے کل دست کہ اوار بنت، گڈ اے کامیاب بی۔ نہ تے مئے کمزور مردم مر کزیری ادا گیلے نہیں لیٹے نیر کنت ماتے ادا کھو۔ ایشا کل یک بے، یک جان، یک قالب، یک دست، گڈ شاویشی زمین ءِ حفاظت کل کنے۔ مرشی روشا بلوچستان چکا چڑھائی بی گئے، حملہ بی گئے، اسلام آباد آش، ہمشی اشا زانے۔ ہمشانی دیما شہ وت دئیت، ہما شہ وت دارے، وتی طریقہ گوں۔ اشی ء منا امید ء شہ کل زانت کہ دژمن ء مقابلہ چون کنگی بی۔ ہما دژمن کہ تئی بنیاد ء ختم کنگ رند ء، ہماہی ء خاتمہ شہ جند ء کاریں، شہ فرض ء۔ اے ملک، اے مئے بلوچ ء ڈیہہ، اشی خاطرا اے مئے حکومت ہچ معنا نہ داری، اشی ء ہچ اہمیت نیست ایں۔ حکومت بی یا حکومت مہ بی، اے ملک بی تو ہر شے است ایں۔ اے قوم بی و ملک بی، پرما ہر شے ایں۔ اے حکومت کایاں تو حکومت روان۔ نواب محمد اکبر خان بگٹی، وزیر اعلیٰ بلوچستان۔ مرشی ہماک بلوچستان ء دژمن انت، ہماک مئے بنیاد ء دژمن انت، ہما مرشی شے لوگ ء آتک انت، ارشا ووٹ گرگا، یعنی شے جند ء تباہی خاطرا کہ آہانی ارادہ شے تباہی ء گئے، ارشا ووٹ گرگا گڈ بیانک شر تباہی ء کرنت۔ مرشی شے لوگ ء آتک، ما حیران ہوں کہ چوئیں چمے آگو آتک انت، چوئیں دیمے آگو آتک انت کہ آہانی عزائم اعلانیہ شے دیما انت۔ آہی باوجود گوستو شے لوگ آتکیں کہ صاحب مار ووٹا دئیت کہ شر ما ختم کنوں۔ نی آخرا ما ہمے گوشاں کہ شے قسمت، شے ننگ، شے ناموس، شے غیرت، شے عزت، شے جندے دست اندر ایں، مئے جندے کلانی دست اندر ایں کہ ہماہی ار ما محکم داروں، مضبوط کنوں داروں یا کمزور کنوں، تی اے دستا دلوں، ہما شے جند دست اندر ایں کہ ودی قوم ء، ودی ملک ء، وتی بلوچی ننگ ء، وقار ء اور ناموس ء وتی برز دارے یا آہی ء خاک اندر ء مٹائینے، ہوار کنے کے لیے ہما شے دست ہیں۔ کہ ہما کہ آتکگیں شے دژمن درا کہ ہما ہر دڑ و جنے کشے یا ہمانی پدوا ووٹ پھرینے کہ وتی آئندہ نسلانی آئندہ چہ ایشے جند دستیں۔ اشی ما شمار چوڑ ہم کر گوشوں۔ سپاس نامہ اندرا بازیں شے گوشت، مگر ہم وقت گوش گٹ بیگے ما جوانی سرپد نویسوں دراجیں فرستیا۔ تو مناسب نہ کہ آئی باروا من چی گوشاں، ہمائی ما برواں۔ ہرچی کہ مئے دست بی، ہرچی کہ مئے وس بی، ہما کہ مئے وسائل است، ہرچی مئے خزانہ پیسہ وست، زانے کہ مئے گورما چکر دولت است، ہمائی مطابق ہما پرائیورٹی بیس چکا، ہما کہ باز اشد ضروری ہیں، ہمائی پیش کار بی، ہمائی کہ کم ضروری ہیں، ہمائی چکا پدا کار بی۔ اے گوشہ وعدہ ہیں کہ پیسہ، دولت، ہرچی کہ استے شمئے گئے، مئے نہ کہ ما گور برونی یا حکومت خطری ما لوگ برو پجیا ہما ہما اندر سر کئے۔ شے کار واسطہ، شے استعمال واسطہ، ہرچی کہ استے ہما شے، ہما یہ ہرگا کہ شے ضرورت بی، شاہ سمجھے بہتر، ہما نمونہ ہما استعمال بی انشاءاللہ۔ البتہ یک اہم مسئلہ ہے، نوکنڈی ہے، آف ہے۔ نی ہما شازانیتی اندر مردم ورگ ء آف لوٹنت، 2 لکھ، 4 لکھ، 5 لکھ، 10 لکھ، 12 لکھ۔ نوکنڈی آف مزن دیر مزلی ہزارگی ہیں اور بازیں کروڑانی ہما یک پروگرام ہے۔ اور ہما یہ پیشہ مرکز ء منظور کھدگا ہما اسکیم کے استے ہیں، منظور شدہ اسکیم ہے۔ اے وقت ہمائی چکا کار آمدن سست کھدو داشتے، ڈھیلا کھدو داشتے، تاکہ مخلوق دلگیر بی کہ بابا صوبہ حکومت مارا آفا نہ دے گانت یا بند کھد گانت، مار چے فائدہ ہے؟ رقم ادا مرکز خرچ کنی ہما اسکیم چکا، اگر کہ ما کہ بند کنو تو ہما یہ مار تو فائدہ نہیں، یا ہما رقم زیرو ما ڈیرہ بگٹی برو یا مری ڈیہ برو یا جمالی علاقہ برو، ہمو شد نبی۔ اے شے کار واسطہ ہیں۔ الیکشن رندا ہما اولی سپیڈ درکوی واپس کھئے کہ ہمائی چکا پیشہ کار بی گئے۔ تو ایشی ء شاہ، ایشانی ہمنگے دروگیں ٹوکاں، ایشی چکا شاہ دلگوشہ مدارے۔ آخرا، جی؟ ڈیم برج عزیز خان صاحب، ہاں۔ جواب نہ لوٹی تھے۔ ڈیم برج عزیز خان ہے۔ ہاں۔ جواب نہ لوٹی تھے، کہتا میر بی بی۔ ایشی ء ماشاءاللہ، ایشی باروا شاہ مار ہما ہرچی کہ اعتراض ہستاں، ما نزاناں شے چے اعتراضاں، چے نقصان بی، ہما یہ شاہ تفصیل آگو نوشتہ کنے، وہ بھی نا، یک مطلب یا شے یک اسکیم چک اعتراض کنت، ہما یہ تفصیل آگو دا کہ اے وجہ، اے وجہ، اے وجہ، اے نقصان دیں، فلانا کن تکلیف دیں، مفصل دے تو انشاءاللہ ہما ہر اسکیم کے بی گئے عوام فائدہ واسطہ ہیں، نہ کہ عوام نقصان دے واسطہ۔ اگر ہندے یک مردم بھول گئے، نزان گئے، یک یار فائدہ ہیں، دومی یار نقصان ہے، تو ہمیں ما نقصان دے نہ لوٹو۔ ہما کا موشن شما تفصیل ہما یہ مار چیا دیت۔ جی، جی۔ آخر ما ودی سنگتانی طرفا شر کل باز مہربانی ہے، شکر گزاروں کہ شاہ دے گرمیں روشاں تکلیف کرو، دیر دیرا جات کے۔ اور مارا شکر، چہ باز مہربانی، خدا حافظ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان، نواب محمد اکبر خان بگٹی، شیر بلوچستان، فخر بلوچستان۔